Hello guys, welcome back once again. Enika dukh la khobor ekta ahishi koile, social media or YouTube pra hobi alag alag platform pra moikhan ke bishi modot ekta pai. Ena kurina saman hara bi moikhan pai kena ahi ase. Manu hara bi moikhan circulate kurile easy ekta hua karne. Etia friends khan or tai khan la guardians khan pra moi ke request kura thakise. Jua kali ase koi ase, missing since 7:30 a.m. 7:30 a.m. itu piche de na 7:30 pra shuru kuri kena exact time to kobo napare hoile bi, enika koi ase, date 18 May 2025. Pezielietsie koina Tinpati Kohima te itu bacha ekta hari jaise koi ase. School puribole this time hi first time aha ase. Aro naam to Manyong koi ase de. Apni khan screen te kuntu photo dikhai di ase. Maiki ase, age 12 ase. Aro tribes to Konyak ase. Aro busti to Longwa ase koina. Itu bacha ekta hara la khobor pai kena bishi tension te ase. Kali pra shuru kuri kena hara sasa tai khan to even jungle khan te birai jaise koile koina or alag alag ghor te, colony te enika spread kurina ghor manu khan or friends khan, neighbors khan enika bisari ase. Hoile bi etia tak itu pabole napara. Moikhan itu khobor huni kena etia moi ke request kurise ki moi khan laga family members or viewers khan la opor te itu khobor ekta di kena circulate kuri dile bhal ase koi kena aha karne apni khan opor te itu circulate kuri di ase de koina janai di ase. Itu pra please pra specially Kohimans khan kiman manu apni khan sai ase or friends khan yate kiman manu sai ase, please pra ekbar circulate kuri dibi. Bishi mon dukh jaga ekta te ase ki chutu bacha ekta, dangor manu ase koile to mangi na bi khai na buhi kena thakibo. Rasta harile bi kunuba jaga te jai kena contact ekbar call kuri dibi, moi to yate ase koina bi enika circulate kurina bi hari ja khan to pai thake. Hoile bi age 12 kowa to bishi young ekta ase aro first time busti pra aha ase. Aro etu Longwa village tu moikhan bi jani ase ki Indian Myanmar border te thaka laga ase, bishi remote area te thaka manu khan ase. Tu manu logor sorom hoi kena nohile jai ja bishi te khoraile bia pabo niki, ena bhoi khai kena lukai na thaka najana na eman bisari se hoile bi napa la khobor huni ase. Etu pra morom pra yate friends khan kiman manu sai ase, aro specially Kohima te thaka manu khan, etu la video apni la status or apni la groups khan te pathai kena paise koile moi kuntu screen te contact number apni khan opor te photo logote attach kuri di ase. At the same time, any number you guys can contact to them. Etu description te bi number duita tinta rakhi di ase. Paise koile morom pra etu bacha paise koile apni khan khobor di dibi koi kena apni khan ke request kura video ekta etu banai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.